L'è na copia, no, de sposi, no, de un ano e mezo che i è sposai e no i riese a aver fioi. E el dotore continua a dir: "Dai, dovè insister, dai che prima o dopo sucedarà." Lu el fea el murador, no? E na sera el vien casa da lavorar, iera el periodo che se parlea de le prime inseminasion artificiai. El ghe fa a so femena: "Go sentìo ciacole al lavoro, e go sentìo parlar de le inseminasion artificiai, e i xe drio sperimentar che te mete dentro dei ovuli, te mete dentro dei ormoni." "Ma cosa vuto ormoni, ovuli, no ghe ne poso più, e son stufa de tuto, son stufa." Fato sta che no la resta incinta sta qua, porco can. No, riva i 9 mesi, no? Madona, la ga partorìo el masceto, e te vede el so capo, no? E ghe siga: "Oh, Ionì, to femena la ga partorìo, va in ospedal." Mama mia, no ghe parea gnanca vero, tuto sodisfato, el vien zo da l'impalcadura e se ne tonfia el core in ospedal. Fioreria davanti l'ospedal, ciò, un bel mas de rose, via dentro in ospedal, in reparto, de corsa, riva da ea: "Amore, amore, son contento, son contento, un masceto." "Dai, va a vederlo, xe sul nido." "Sul nido? No xe mia un osel." "Dai, semo, el xe sul nido, dai, fate compagnar da la fermiera, dai, dove che xe la stansa co tuti i putei mesi in fila." El va pa la vetrata a vardar, no? "Qua xelo, qua xelo?" "Queo là." "Queo là? Ah, Maria Vergine!" Torna indrio da so femena: "Ma cara, cara, el xe nero, nero el xe." "Oh, scusa, da la confusion, da l'emosion no te go dito. Lu el xe nasuo bianco, e dopo no gavevo late, che ghe xera na compagna de stansa qua, una nera de colore, e la me ga fato tanto un piaser, e ga ciucià el late de la teta sua. E lì ga comincià a diventar roso, go visto che vegneva roso, e dopo poco el xe diventà nero, ma nero patoco." "Ma come xe posibile na roba del genere?" "Me ga dito anca el primario. Pol suceder, xe un caso su 1000, me ga dito anca el primario." "Ah, Maria Vergine!" El va casa da so mare, desperà: "Mama, mama, mama!" Femena de 85 ani. "Son ndà in ospedal adeso, son ndà in ospedal. El puteo, el xe tuto nero. La moglie la me ga dito che no gaveva late, el xe nato bianco, e dopo la gaveva una nera in fianco, in stansa, la ghe ga fato un piaser de darghe el late suo, e ga ciucià el late, e xe diventà tuto roso, e dopo xe diventà nero, ma nero. Ma come xe posibile na roba del genere? E el primario ghe dà reson anca a ea, el primario." So mare, 85 ani, no vol aver casini, divorsi, separasion, ciacoe in giro, la ghe fa: "Scolta, anca ti, la vita, xe nasuo in 10 de voialtri, 10 fioi go levà, e anca ti te go dà el late, queo mio, fin quando che lo gavevo, sempre te go dà el me late. Quando no gavevo più late, te go dato el late de la vaca in stala, te go dato. E a forsa de bever el late dopo de la vaca in stala, te ga spuntà i corni." Sì.